Haka hadjivombeha ho tangani, Assoumani, ende yamtowe roho. Ende yatowe roho yahe raisi wahe daula. Acte criminel. Acte criminel. Ikao iyo, yakaya ipanga ndopvi? Rilo na alama zikomeshehao, rilo na alama zithubutishao, Ahmed Abdou uliyo Fanou. Karitsina wandru ridjo subuti riwavumbue pvanu ka wakawe na Fanou. Karitsina wandru pvanu ridjo umhakikishani oka wakawe na Fanou. She mndru rilo naye alama zikomeshehao ya uka hakandza ende yauwe raisi wahe daula, hauwaye raisi wahe daula, Fanou, Ahmed Abdou. Apvo uwo nde criminel. Yapvo uwo nde criminel. Criminel yadjipanga, yakahandza yende yatowe roho yahe mumwahe daula. Amwandzoni mabiyeni ze ndrongoo Fanou yafanya sur place, wakati yawaswili raisi Azali ho tangani. Ye Fanou hafanya, hapveha maputshari yatimizi mararu. Haka hapveha maputshari yatimizi mararu ho zunguni mwahe raisi wahe daula, ho mbani mwahe raisi wahe daula, maputshari mararu. Yakaenda ndaho? Yakaenda ho zunguni mwahe raisi wahe daula. Maputshari mararu yenda hangu, yenda ho zunguni mwahe raisi wahe daula, ho mbani. Maputshari yawo yo mararu yaredjeziwa dingoni. Yaka yaredjeziwa dingoni. Izo mzidjuwa ka mdzazidjuwa? Nyi wandru mlo yapvo mnangaliyao, na nyi wandru ikao ngamdjoka udja, mdje mkentsi haunishiliya, emdjuwa ya ukaya Fanou pvwendelee raisi wahe daula, haka hapveha maputshari mararu? Maputshari mararu yende ho mbani mwahe raisi wahe daula. Izo mzidjuwa, ka mdzazidjuwa? Ka mdzazidjuwa wala ka mtsutsaha mzidjuwe. Nyi wandru waho mnyanya. Nyi wandru waho mnyanya, ka mtsutsaha mdjuwe ukaya Azali Assoumani haka hapveshewa maputshari mararu yadungana, pa, pa, pa. Ho mbani mwahe raisi wahe daula. Wala ho mbani mwahe raisi wahe daula, ngapvo inu yambwao gilet balle, gilet balle. Gilet balle. Yaani, iyo blindé ya gilet, ikao ye raisi wahe daula, yo uvaya randzi pvanu, pvanu, usiha pvanu. Nele dingo lahe no usoni. Ikao heni shombo sha mro shidjo usiha ho zungoni mwahe raisi wahe daula, ngashidjo uredjeziwa hama béton armé. Na harumwa le gari lila yeye yapashiyao, harumwa ze vitre ne le gari wilo blindé. Ikao wapvehwa shombo sha mro pvala, sho urema le gari shiredjeyi. Ye blindé yahe gilet balle yaka yazingiza raisi Azali ho zungoni. Tsi nda harumwa ye mihono hunu. Tsi nda harumwa ye mihono hunu. Nda pvanu usiha hunu, mbani hataro hunu. Apvo ndo pvanu ye gilet balle. Nde gilet anti-balles. Anti-balles, iko kaya yahe raisi wahe daula. Tsi Azali Assoumani bahi. Ntsudjamba uka pvo Azali Assoumani bahi. Nde maraisi wa dunia pia, utsotia gilet balle, anti-balles. Pvanu, djau, usiha pvanu. Isho nde shavukisha eraisi wahe daula. Isho nde shavukisha eraisi wahe daula, raisi Azali Assoumani. Etarehi 13 yaho mwezi wa septembre, baanda ya eraisi wahe daula yaswali yedjumwa homdjini Bandamadji ya Itsandraya. Bandamadji ya Itsandraya. Ho ndipvo eraisi wahe daula yakaswali yedjumwa. Pvo yaroha hodjumwani, hendelea hohahe. Hendelea hohahe Itsandra mdjini. Tsi Beit Salam, Itsandra mdjini. Hende hale shahula shahe, baanda halawa hodjumwani, hatulilia, havuma, hapara yapvo. Hapara yapvo hambiwa wo wafati wa Sheha Hamadi. Wo wafati wa Sheha Hamadi kaudjaka harumwa calendrier yahe raisi wahe daula. Kaudjaka harumwa programme ya usiku yahe tarehi 13 yaho mwezi wa septembre, mwaha 2024. Calendrier iyo kaidjakaya uka pvanu Sheha Hamadi, shekha mdzima miongoni mwa mashekha wa Salimani, ngudjoka ufa usiku ula. Halawa hodjumwani, hadja hodahoni, haparwa no wandru wamzingiza. Azali Assoumani haka haparwa no wandru wamzingiza. Wampara randzi ndo dahoni ya ukaya, baanda swalati djumwa, wampara wamwambia ukaya, Sheha Hamadi, shekha mdzima miongoni mwa mashekha waho mdji wa Salimani, hafariki. Hadjihundru hodahoni Itsandra mdjini, baanda ha isaha iftar, baanda ha isaha haliye shahula shahe, pvo yalawa hodjumwani, haroha yapvo hwenda Salimani. Endopvi yapara eraisi wahe daula. Endopvi yapara eraisi wahe daula, mwambia uka Sheha Hamadi hafu, niyo nge ladhimu udje ho tangani. Endo. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Raha ntsudjuwe mndru wo. Ye mndru yapara eraisi wahe daula, hola tabuni, pvo yalawa yamwambia ya ukaya, Sheha Hamadi hafu homdjini Salimani. Ye udjuo ndaye Azali Assoumani. Ye udjuo ndaye Azali Assoumani. Hauka yeye nde yaparwa. Yambiwa ne mndru, ya ukaya, ndzo, engodjo zadjiri, pvanu Sheha Hamadi, homdjini Salimani, shekha mdzima miongoni mwa mashekha, hafariki. Raisi Azali haroha. Hambia ye garde rapprochée yahahe, ye garde rapprochée kwadjakana programme yahe calendrier yahe le 13 septembre, ye kati ndo nda yaswali djumwa yaredjei ho, ho dahoni. Raisi Azali hatrendeze magari, halawa pvala direct Salimani. Zila zende zidjiri. Tsizidhukuru harumwa édition yahangu ya mwando. Tsizidhukuru harumwa édition ya de intervention yahangu ya mwando. Pvo Azali yaremwa Salimani. Fanu yarengwa, yabaliwa usiha. Rais Azali yahundrana ne hikima, yambiya ele jeshi lahahe limbililiyao ya ukaya, mtsidise mzinga hunu Salimani hunu. Mtsidise mzinga hunu Salimani hunu. Emida yashishiliya Azali ya ukaya, kwatsirohe mzinga mdzima mengoni mwe mizinga yanzingiza yini hifadhwiyo ho mdjini Salimani, ye mdopve, e mnikeni dayo. Mtrume Muhammadu Rasulullah. Est-ce que Sheha Hamadi ye nduza Mtrume? Sheha Hamadi ye nduza Mtrume. Elo pvi yasisitiziya Azali Assoumani ya ukaya watsidihe mzinga hunu ho mdjini Salimani. Enge pvaka wadihi mzinga mdzima, wa mwanajeshi mdzima, yakaya udisa pvala. O wadunga yapvo kwadjatsuka wadise mizinga yahawo piya. Yawo masuala ya uzisa. Ne masuala yawo ngayadjibuwa ndo ukaya enge pvaka mwanajeshi mdzima yakaya disa mzinga Salimani usiku ula. Ledjiyo lahe tarehi 13. Pvaka mdru mdzima pvala yakaya disa mzinga. Wadjuka pvwafu wandru wendji pvala. Iyo ra mwandzara kamdjandza. Wadjuka pvwafu wandru wendji pvala. Tsi fanu haye she pvala. Sur place. Wadjuka pvwafu wandru wendji pvala. Tsitowe mifano yontsi piya. Reya Ikoni yahe tarehi 18 yaho mwezi wa mars, mwaha 1978. Tsitowa emifano yahe mahaini ya Donald Trump. Tsitowe mifano iyo, yo mifano mihuu. Ionesao ukaya, ekaya, e raisi wahe daula, hau ra un ancien président de la République, nge pvahanu, wadihi mzinga, emizinga yo udiha piya. Wofa wandru wendji. Izo tsizamba. Lakini leo, etarehi 13 yaheze djiri, etarehi 13 yaheze djiri Salimani. Nazamba ndro, nazamba ndro, etarehi 13. Natsuria, hata etarehi 13 yaho mwezi wa septembre. Salimani, we raisi wahe daula yamba ukaya watsidihe mzinga ho mdjini unu pvanu. Omzinga kuli udjadiha Salimani. Shaudihi ho ndziani, randzi Salimani usiha ho quartier général. Tsizamba. Mi tsi mndru wa uria, izo nahamba. Wala mi tsi mndru wa unyanyara, ndo djapvanu ne tsani nyanyara, kapvala, ngamsawo sana, parce que tsika samba ukaya e raisi wahe daula hamba watsidihe mzinga Salimani, sha randzi Salimani, wo Fanu yabaliwa usiha ho quartier général. E tsamba hindri? Wo Fanu yabaliwa randzi Salimani usiha ho quartier général, Beti Salam. Tsamba idihi, idihi, gugugu, gugugu, idihi. Fanu a reçu des coups. Entre yahe ndziya ya ulawa Salimani usiha Beti Salam. Tsizamba ngami dhwamana. Ngamina ze preuve. Ngamina ye exception veritatis. Ngamina exception. Uka omlawo wa Fanu Salimani usiha Beti Salam, harumwa e quartier général, Fanu hahundrana nako. Iyo ngami dhwamana. Iyo ngami dhwamana. Ndopvi yamnika ze coups, ntsudjuwa, sha hahundrana nako. Randzi Salimani usiha. Tsena tsizihakikisha uka kadjafa, pvo yasiha, yasiha Beti Salam. Iyo nde tarehi 13. Iyo nde tarehi 13 yahe zadjiri, ye tarehi 13. Nge tarehi 14 tsamba iyo. Kapvatsi hata mdzima harumwanyu, nyinyi mlo yapvo, nyinyi mlo yapvo mnishiliyao. Kapvatsi hata mdzima yapvo, ulo yapvo, udjoshinda yambe izo nahamba ye tarehi 14. Kapvatsi. Kapvatsi hata mdzima yapvo harumwa wanu nyinyi mnangaliyao yapvo. Hata wadjoka unangalia. Baanda ya hapvo, kapvatsi hata mndru udjoshinda yambe izo nahamba ye tarehi 14. Tsambe zahe tarehi 13, ezahe tarehi 14, kapvatsi hata mndru udjoshinda na hata yazambe. E tsamba hindri ngamzambo. Tsamba ukaya kapvatsi enquête. E enquête ya Fanu ihisa pvanu. Fanu hafu. Yo nde tarehi 14, yo ndo suku Fanu hafa. Fanu hafu ye masihu yahe asubuhi mshelewe. E tarehi 14 habaliwa, habehwa Salimani e tarehi 14. E tarehi 14 iyo, yaho mwezi wa septembre, tsirongowa. E tsamba hindri? Tsamba kapvatsi enquête. Tsamba kapvatsi enquête. E tarehi 14. Halafu leo, leo ngamdjishangazao bari, ye procureur wahe jamhuri hadja hamba uka kapvatsi enquête. Shabakati l'internet ya wahisa robo hale. Shabakati l'internet ya wahisa robo hale. Randzi le 14 septembre. Hamba kapvatsi enquête. Leo ngamdjipaswa wezitswa. Ah, procureur wahe jamhuri hamba kapvatsi enquête. Yatsende yamba izo ndo. Ya uka kapvatsi enquête. Kamrantsi. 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 Mani swele wa ndrongoo ya ukaya, ye dira yahe ntsi ye namna yendao, ye wendeso Shabakati. Eka nde information. Kamrantsi, wandru ni mwaelewa ya uka, eka nde information yahe ntsi, wendeso Shabakati l'internet ya. Le 14 septembre, Shabakati harumwa ye matalazuzi yahahe, hamba ukaya kapvatsi enquête. Fahami Saidi Ibrahima. Mdzima mengoni mwa ye ma leader politique wahe yontsi. Walo contre na Azali. Le 14. Hamba hindri? Kapvatsi enquête yahusu omdjarada unu. Daina ndo Fahami, daina Ibrahima Yunusa Nono. Mhuu wahe Shabakati l'internet ya. Wao ndo wandru wayili harumwa ye ntsi yinu. Wao ndo wandru wayili harumwa ye ntsi yinu. Wasubuti. Le 14 septembre. Udja le 15 septembre. Wamba uka kapvatsi enquête, enquête ifubu, enquête ifubu, enquête ifubu. Est-ce que procureur wahe jamhuri hamba enquête ifubu? Procureur wahe jamhuri, ila nde sirikali. Ye procureur wahe jamhuri, ila nde sirikali, ila tsi nde mahakama. Ye procureur wahe jamhuri, ne procureur général. Yalatsile, wala waili, walatsile mahakama. Emadhwamana wahe mahakama walio Moroni apvaha. Emadhwamana wahe mahakama Moroni apvaha. Emadhwamana wahe mahakama walio Moroni apvaha, wotsi Ali Mohamed Djounaid. Wotsi Ali Mohamed Djounaid, procureur wahe jamhuri. Ndaye na e procureur général. Parce que procureur général, il est procureur de la République. Wao wotsi nde mahakama, iyo nde sirikali, yo hamba le ministère public. Iyo nde ministère public. Yao wotsi nde mahakama. E mahakama ya Moroni, yao ngayina Ali Yamani Abdallah. Ali Yamani Abdallah, harumwa mahakama ya Moroni ya ntsini. Harumwa mahakama ya juu yao ngayina Omar Ben Ali. Juge Omar. Wao nde madhwamana waili walio Moroni wahe mahakama. Ali Yamani Abdallah, le président du tribunal de première instance, et le premier président de la cour d'appel, Omar Ben Ali. Wao ndo wambao mahakama, nde madhwamana wahe mahakama. She procureur général ne procureur de la République, wao wotsi nde mahakama. Yo hamba ministère public. C'est le gouvernement. Yo nde sirikali. Yo nde sirikali ilio mahakama. Yo nde sirikali ilio mahakama. Idafiyo ze haki zahe maraiya ne sirikali. Sisi, shabakati la internet ya. Wo madhwamana wa kisiasa wahe ntsi inu, miongoni mwao Fahami Said Ibrahim. Wahimi wamba ukaya, omzinga utihembe pvo. Omzinga utihembe pvo. Omzinga utihembe pvo usiku wa leo inu. Pourquoi? Parce que Fanu hafu. Fanu hafu. Haulawa. Karidjamba hadjifiya. Sisi. Hama nde namna sirikali wahamba. Hauka e sirikali wamba uka hadjifiya. Sisi, rafahami, rami, karidjamba uka hadjifiya, ramba uka haulawa hafu. Qu'est-ce que vous voulez, vous le peuple comorien? Qu'est-ce que vous voulez? Un criminel, un criminel, un criminel. Un criminel, un criminel. Qu'est-ce que vous voulez? Un criminel, un criminel. Qu'est-ce que vous voulez? Izo ramba. Matswanzi mbali, adabu mbali. Rizamba. Hadjoka hafiya Salimani, sha keka hafiya Salimani, hafiya ondziani. Hau hafiya tiki, sha, c'est un criminel, un criminel. Zinu tsifanya ze détails, zontsi piya. Zionesa harumwa ze ntsi 55 zahe le bara la Afrika. Je répète, c'est un criminel, un criminel. Ni wandru wahe shizungu. Kamba hareka mdru wahe shizungu, titi. C'est un criminel, un criminel. Ziza. Karidja zitsatsaza, sisi. Mimi, tsizamba, yakaye mdru woyi haulawa. Mi namuwa. Mimi nde namuwa. Mi tsinamuwa. Mimi nde namuwa. Mi tsinamuwa. Sha. Je les ai cueillis, je les ai tirés. Haulawa. E procureur wahe jamhuri, sirikali djamba uka, kadjaulawa, hadjifiya. E sirikali djamba ukaya, kadjaulawa, hadjifiya. Inde sirikali idja yamba kadjaulawa, hadjifia. Iyo problème yahangu. Mi tsambe zahangu, ze fikira zahangu. Mimi, mi tsamba ze fikira zahangu. Uka haulawa. E sirikali yamba hadjifia. Quel est le problème? Quel est le problème? Quel est le problème? Haulawa na hadjifia. Sha izo zontsi pia, e résultat, e conclusion ya ukaya haulawa, hadjifia, e conclusion ya ukaya c'est un criminel incriminé. E conclusion ya ukaya haulawa. Mi nde nahamba uka haulawa. E sirikali yamba uka hadjifia. E conclusion ya heze ndrongoo izo zo mbili, c'est le criminel incriminé. Iyo nde namna nelewaho Wakomori nyontsi mwakantsi, hautuliziza mdjuwe ezadjiri leo. Ndo ukaya ezadjiri leo, haumonesana. Ye procureur wahe jamhuri hadja hahakikisha usiku wa leo inu, yo ukaya, hadja hahakikisha usiku wa leo inu yo ukaya e enquête ihisa. Kapvatsi enquête. Yatrende yamba izo. Yo ukaya enquête ihisa. E yatrende yamba ukaya ye enquête ihisa ndo. Mwamwishi ya pvanu yadja mkabilini pvanu yamwambiani uka ye enquête ihisa. Ali Mohamed Djounaid. Nde yadja mwambiani ha handani. Tsika handza hama mkade unu ndje niupveni mwelelo, mwelewe. Shabakati la internet ya ridungwa, ridungwa, inyumba haya uwaza. Wandru ngwa monté o dossier. Wandru ngwa monté o dossier mbi. Ike yinu ye dossier yinu shabakati la internet ya i monté. Shabakati la internet ya ridungwa, ngasina maha mindji, ngasina maha mindji, ngari monté wao dossier ne zembawa za matangazo, zinu zilio harumwa ye internet. Zembawa za matangazo zilio harumwa ye internet, zandzawo ike Azali yafe leo, hau yafe mauri, hau yafe onshao. Ngwa monté o dossier hayina usiku. Pour montrer ya ukaya shabakati la internet ya Ibrahima Yunusa Nono, ngudeyo ye raisi wahe daula, ne famiyi yahahe. Ngudharau ye raisi wahe daula, ne famiyi yahahe. Izo dossier zifanywao montage. Montage. Ili zionese ukaya shabakati la internet ya Ibrahima Yunusa Nono, woyi mtsovu adabu, woyi mndru msafihi wandru, woyi raisi wahe daula katsumstehi, woyi ngutso nde raisi wahe daula. Hapvo wandru wao, hapvo wandru wao. Walona zembawa za matangazo izo. Wadjuwao ndo ndo ndo. Wadjuwao, ngwadjuwao, no ngwa montéo. Ngwadjuwao, no ngwa montéo. Yakaya. Ibrahima Yunusa Nono. Ye mdzima mengoni mwa watrangazadji wa lwa mwendzi. Wastehiyo ye République. Izo kapvatsi Mkomori ulio pvondze hau ulio undani utsudjuwa ya ukaya Ibrahima Yunusa. Dhwamana jimla, le manager de la shabakati la internet ya, ngustehi ye République yahatru. Kapvatsi mndru utsudjuwa ndaraja iyo. Sha, walona ze mbawa za matangazo, zahe ze media izo, ha masikitifu, kwatsulawa upanga ndrabo na scénario na montage. Zaka Ibrahima Yunusa Nono, ngudeyo ye raisi wahe daula, ngudeyo wana wahe raisi wahe daula, ngudeyo ye mdrumshe wahe raisi wahe daula, ngudeyo ye madhwamana wahe yontsi. Ndrongoo ikao, zo muhalu, zo muhalu, Ibrahima Yunusa, dhwamana jimla wahe shabakati la internet ya, n'a jamais insulté et dénigré l'autorité de l'État. Haeshe, haeshe, ne mtrangazadji uliyo harumwa le bangwe la Facebook linu, ikao ngustehi ye raisi wahe daula, ne mdrumshe hahe, ne famiyi yahahe, ne ahali yahahe. Kapvatsi mdru utsudjuwa ze ndrongoo izo. Uka kapvatsi journaliste, wontsi djuwani. Ustehi ye raisi wahe daula. Hama stehi, ustehi ye mdrumshe swafi al-awwal wahe daula ya Komori. Hama stehi, ustehi no wana ne famiyi yahe raisi wahe daula. Kapvatsi mdru utsudjuwa. Mastehi, mastehi yo, yo ndo adjali yahahe. E mastehi yahahe, no warumao, yo ndo adjali yahahe. Izo kapvatsi mdru utsudjuwa. Sha ze mbawa za matangazo zahe waya waya. Ze mbawa za matangazo zahe waya waya za ukaya. E mdru woyi ritsaha rimparisa usiku. E mdru woyi rimtsaha rimparisa usiku. Yatsoparo djodeya ye raisi wahe daula. Yatsoparo djodeya ye mdrumshe swafi al-awwal wahe daula ya Komori. Yatsoparo djodeya o wana wahe raisi wahe daula. Yatsoparo djodeya. Kartsushila namparisa, narifanye montage. Rimlaani. Rionese utukivu wahahe. Yoka, woyi nde mtrangazadji ulo pvanu, utsuba usafihi ye raisi wahe daula. Bwandwa huli bwandroni. Nde ze montage. Shabakati la internet ya montiwa ozo. Meyike hama yeye ngudharau ye raisi wahe daula. Izo zindji, randzi 2016 hata na leo, ze montage zifanyiliwao Ibrahima Inoussa Nono, itsoka hama yeye ngudeyo raisi wahe daula. Sha holiho, e raisi wahe daula ngudungao ye matangazo ya Komori. Ye mdrumshe swafi al-awwal wahe daula ya Komori, bibi ya Ambari Azali. Ngudungao ye matangazo yahe waya waya yinu yahe Facebook, ne djau, ne djau. Kwadjaparo ishiya mbi. Mbi. Za Ibrahima Inoussa. Pourquoi ? Parce que ngwadjuwao ka ze vidéo mère, ze vidéo mère, shabakati internet yazitekelezao. Il n'a jamais insulté le président de la République. Il n'a jamais humilié le président de la République. Kadjaparo fanya tentative ya handza ya dharau le dzina la raisi Azali. Kadjaparo fanya tentative ya menye le dzina la Ambari Darwesh. Sha ze media ha jalousie, ze media ha jalousie, ha jalousie ya utukivu. Yaka, woyi Nono, pourquoi Nono yatso hima ya dharau raisi Azali ? Pourquoi Nono yatso hima ya dharau Ambari Darwesh ? Pourquoi ? Narifanye montage, rirenge hula, rirenge hula, ritsanganye, rionese wandru ka Nono ngudeyo e raisi wahe daula Azali Assoumani. Nono ngudeyo Ambari Darwesh. Nono ngudeyo Fatihu. Pvanu hata walo wena Azali. Pvanu hata walo wena Azali. Pvanu hata walo wena Fatihu. Pvanu hata walo wena Ambari. Ngwapangao ze montage. No itsoka, Nono ngudeyo Azali. Nono ngudeyo Ambari. Nono ngudeyo Fatihu. Jamais et jamais, jamais et jamais, avec le grand J en majuscule. Jamais et jamais, avec le grand I en majuscule. Mitsi mdru wa usafihi ye raisi wahe daula. Izo pia ngazifanyiliwao. Ze montage izo ni ze mbawa za matangazo contre Azali. Ze LBTV, ze LBTV, ze Comores Info, ne ze mbawa za matangazo zationesa uka ngizo contre na Azali. Kawadja topvira mfumo, hau mwezi, rawo dja, nda wapanga scénario ya montage ya uonesa ka Ibrahima Inoussa ngudharau e raisi wahe daula. Ngudharau e ma autorité walio harumwa entsi. Izo nde ze mbawa za matangazo zilo contre na Azali. Badala ya upanga ndrongoo zidjoka convaincant, badala ya upanga wakentsi wafikiri e namna wadjoka ushindana ndauna ye régime ilio en place, wahime wawane nini, ndo uhima waduwana na Nono. Badala ya upanga mpango wa uhima wake contre nezi, ngwashindihao hata omwiso ye ennemi numéro 1 wa humgabili waduwana naye Ibrahima Inoussa Nono. Parce que avec la présence de Ibrahima Inoussa Nono harumwa ye espace médiatique, iyo nde itsongezao ze ndrongoo zahatru, ne mipango yahatru itsoshinda yaona le djuwa. Badala ya ukantsi wafikiri e namna ya ushindana na Azali, ne régime ya Azali, ndo ufikiri Ibrahima Inoussa Nono, uka raili kardjadziha, raili kardjadziha Ibrahima Inoussa Nono, yahafa. Ramuwa yahafa. Djafanu. Weolwa yahafa. Raili rihantsi Nono nge hayi duniani. Azali ngudjoruma pvanu hata Aziraili yadje pvuzele djudju. Raili rihantsi Ibrahima Inoussa Nono nge hayi. Kadjafa. Azali ngudjoruma pvanu hata Aziraili yadje pvuzele djudju. Iyo nde namna wowo waelewa. Wanu washindanao na Azali. Mahususu, nde ze mbawa za matangazo zishindanao na Azali. Halafu omwiso, omwiso wa wandru wawo. Tsi Azali bahi, tsi ndo wamrengao, ne mdrumshe, ne famiyi yahe, wamrenge, wamtsabuse, wamrende adui 12 wa Nono. Wende hata ngwarengao. Imwono omwiso, pvanu, ndo mwiso wa pvanu. Ze mbawa za matangazo, zilo kinyume na Azali, zende zirenge mpango, scénario, ya kitoto, ya kitoto swafi. Montage ya kitoto swafi. Warenge ukaya Abdallah Gamil, Colonel Abdallah Gamil. Colonel Abdallah Gamil. Nge harumwa réseaux sociaux, ngudo fanya commentaire ye shindana ndaye na Nono. Bo mtrumwa wangu. Bo mtrumwa wangu. Colonel Abdallah Gamil. Wende warumia Azali, no wana wa Azali, ne mdrumshe wa Azali, no wazingiza Azali, wafanya montage hata ili Nono yarendehe cible numéro 1 contre yahe régime ya Azali. Kwatsushinda, parce que Azali nge faible. Azali ngudjuo Nono. Azali woyi katsudjua Nono leo. Nono, Azali katsudjua Nono leo, randzi 2019 kudja leo. Azali woyi ngudjuo Nono, randzi 2002. Azali Assoumani ngudjuo Nono randzi 2002. Azali, woyi nde, Azali, waheju. Azali ngudjuo Nono randzi 2002. Nono, woyi nde kapa. Woyi nde continuité de l'action du président Azali. Parmi, même jeune. Wahimilia Azali 2002. Azali yakauraria emadinosaure wa kisiasa wahe ntsi inu. Nono, woyi nde yabalia eberamu yahe Union des Comores. Yenda Ndzuani wakati wa Mohamed Bacar, wa Colonel Mohamed Bacar. Yasubuti, yadungana, ndayi na Adil Mahmoud, na Misbah Ahmad Ibrahima, wo wana wa Ikoni wo wararu, wabalie beramu yahe Union des Comores, wapasha mvio, wasiha Ndzuani, harumwa eshiwandza sha Wani, wenda wadjuse beramu yahe Union des Comores handani. Osiku eberamu yahe Union des Comores, yinu yilio leo, yakawone handani Ndzuani, ibaliwa ni wana wa Ikoni wararu. Ibrahima Inoussa Nono, na Adil Mahmoud, na Misbah Ahmad Ibrahima. Ndo wandru wa wararu. Ndo wandru Azali yawatowa Moroni, wabalie beramu yahe Union des Comores. Wasihe Ndzuani, 2002. C'est pas aujourd'hui que Azali vient de connaître Nono. Nono est connu depuis 2002. Il est rentré dans l'histoire des Comores. La personne numéro 1 dont il a amené le drapeau de l'Union des Comores en descendant dans l'île Anjouan. Iyo, iyo, ngiyo harumwa etarehi yahe ntsi inu. Ibrahima Inoussa Nono. Emndru yabalie beramu ya handani yahe Union des Comores, yaroha Moroni, yenda Ndzuani, yayidjuse namna inu, Ibrahima Inoussa Nono na Adil Mahmoud, na Misbah Ahmad Ibrahima. Wo wana wararu, wanguha harumwa omdji wa Ikoni. C'est l'histoire de l'Union des Comores. Donc, leo, wadja ngwadjusizaho, yauka hari, Colonel Abdallah Gamil nge harumwa réseaux sociaux. Hata ngudofanya commentaire contre Nono. Abdallah, Colonel Abdallah Gamil. Wo mndru yahantsi etarehi yahahe harumwa entsi inu. Eka nda harumwa le jeshi la Komori. Colonel Abdallah Gamil. Wo mndru yahantsi etarehi yahahe harumwa entsi inu. Colonel Abdallah Gamil. Yafanye hazi yahahe. Ha ukweli ya roha. Yenda zahe. Yenda baki Ulaya. Pvo yezi ya ikilidu ya saza uonze. Yatimize manda yahahe. Colonel Abdallah Gamil, mdzima mengoni mwa emafideli wa Azali. Wadungana harumwa processus ya Azali. Yakauredjeyi harumwa ze dhwamana zinu. Colonel Abdallah Gamil, il n'est jamais plus dans les réseaux sociaux. Kadja paro ka harumwa réseaux sociaux. Ze média za réseaux sociaux. Wadja ngwandzo ike hari Colonel Abdallah Gamil haparo fanya commentaire yahangu. Mimi hari tsika hundji. Ipvanu mndru kafanya commentaire eka mndru yeuka harumwa réseau. Colonel Abdallah Gamil ka ukati harumwa réseaux sociaux. Halafu ngamwandzo, yaani, iyo nde alama yonesao oujinga no udhwalilifu waho wandru wanu ka, pvanu hakika, wandru washindanao na Azali. Kweli yanu madjulungwe, yanu madjulungwe, yanu madjulungwe. Hata wandru wamba uka hari wo majournaliste, ngondo wawarenge wadje wahime wawanene régime ya Azali. E niveau yahao ngiyo hambwani. Donc, iyo mengoni mwa usikitifu riwonao pvanu, ngono riwonao pvanu, randzao rambe ya ukaya usikitifu sote. Usikitifu. Colonel Abdallah Gamil n'est plus dans les réseaux sociaux. E pvanu commentaire, iyo mndru kaifanya ka mndru harumwa réseau. Colonel Abdallah Gamil kadja paro fanya commentaire parce que katsi harumwa réseau. Ani, vraiment, Ngazidja liliyao, Ngazidja liliyao watsoudjuwa uzirosa. Owandru watoao ze mali, wanikao owandru wanu wendesao ze réseaux sociaux, no wafanye matangazo wadambuse yezi, ze niveau zahao ngizo hambwani. Ndjamba ukaya matangazo kadji usa yezi. Matangazo yudjo usa yezi. Izo nde kweli. Parce que matangazo lelo yarendeha ndo premier pouvoir. Yaka quatrième pouvoir, sha lelo yarendeha premier pouvoir. She premier pouvoir iyo, yo ngandzao wandru walona akili, sha tsi madjulungwe. Ani, tsandzana be ukaya. Mimi ngamhutadjio ye matangazo ya kweli. Sha matangazo, sha tsi matangazo ya montage, ya ndrabo, na batwili, na ndrongoo za tsukantsi. Inge, Toussaint Salam, tsikamle lelo swafi. Tsikamle lelo swafi. Tsena tsikamle lelo swafi, na mi ngami mle, mana lelo ntsi mfuwi. Sha emana napvendza nifanye ule unu, ili nike fundi mlikoli. Fundi mlikoli wa pédagogie, wa hweleza ezadjiri, nezidjiriyo, harumwa entsi yahatru, nimwoneseni ukaya, sisi rizamba ya ukaya, kapvatsi enquête, ye enquête ifu, randzi no usiku, Fanu yahafa. Izo rizamba. Sisi nde ratende razamba sha tsi nde sirikali. Sisi sha wakati le internet ya na Fahami wa Said Ibrahima. Sisi sha wakati le internet ya na Fahami wa Said Ibrahima. Mdzima mengoni mwe ma leader politique walio harumwa entsi. Ritsanganyiha usiku mdzima. Aramba ukaya ye enquête ifu. Esirikali lelo, tarehi 25 yaho mwezi wa septambru, ngwamba ukaya ye enquête ifu. Izo risa ramba rihisa. Izo risa ramba rihisa. Sisi ramba rihisa. Risa ramba rihisa uka kapvatsi enquête. Ashhadu an la ilaha. Eni wakati mtsopara le shahada. Parce que ngami harumwa guerre. Apvanu lilo pvanu ngasi harumwa guerre. Guerre ya matangazo. Yahamba ze simuzi. Guerre ya matangazo yahamba ze simuzi. Toussaint Salam.